Narua ndenda tuthome njuno cia Kimiru. Mumiru rionthe erekanairie mantu jawe na njuno, na narua inkwenda tuthoma njuno ukare mutambone, kenda umba kwithirwa ukimenya njuno iria ingi ikwongereka. O kipindi nkatega njuno ithano. Aya, Mumiru arauga atiri, tiga thano ikinye, tumenye mutwikano jwa nchabi na irao. Tiga thano ikinye, tumenye mutwikano jwa nchabi na irao. Mono mono, bubu bweranagwa igita ria ntano, riria ukwenda kumenya nchamba ciongwa na nchamba cia kanyua. Kuu riria ukwenda, kana no utumire njuno iji kairi riria ukwenda mantu jaumira werune, ukamba kujaa metho, ukamba gwetera thano, kenda bwona mutwikano jwa nchabi na irao. Very good. Number two, bubu iba gukwongera inya kingugi iria ugwita. Kenda umenya atiri, nyoni ing'anagia gwaka gitara na muriri ju jumwe. Nyoni ing'anagia gwaka gitara na muriri o jumwe. Gutire ukoona nyoni kaingi igiakaa gitara kiayo ikamatite o miriri ithatu kana ikamatite murigo jwa nyaki kana tumiti turia igwakayo. Kwou kinya ugwe riria ukoona ngugi iku uria ukumirita, ukoona jeka witite kaora na jeka guti no witite na miaka no igwita na mbere, uthugania utaga nyuma wona ari gutiu, ukarikanaga ati nyoni ing'anagia gwaka gitara kiayo nai. Acokera, nyoni ing'anagia gwaka gitara na muriri ju jumwe. Iu njuno yetu number three. Njuno inya iriuga jauju. Oh, iu ikari number two, sorry. Number three iriuga, bubwende buti mwikuchirio. Bubwende buti mwikuchirio. Kwi kuuga atia? Untu buria wenda kuthithia, buretheri bubwega kana bubui, utikinyairua, witaa nagu cwaa. I? Ugukira rukiri ugeeta ukarita ngugi iria ugwendete. Kinya ukimama utuku, wirota na buria wendete kuthithia na ukira rukiri ukendereania o nabu. Kana na aria wenda gwita, utikinyairua gwita. Nukwigua? Muntu uria wenda utikinyairua kiri we na utikinyaire kiri we. Untu buria wendete buti mwikuchirio. Niu Mumiru augire. Kwou nandi, mantu jaria na kimonimoni betaga passion. Wina passion ya untu buna, utikinyairua kuthithia uu. Ikio Mumiru augire ati bubwende buti mwikuchirio. Aya, namba inya. Uraigua bubu, kajau ga ntigwa gaicunaga mugongo kongwa. Kajau ga ntigwa gaicunaga mugongo kongwa. Kuita kuuga, ukethirwa utikwomba kugita untu buna nontu utina benu. Murungu naringa kiama kiawe, na utigwaa nontu untu buria ukari uthithirue, ukaithithagia wengwa na ugatoria. Ikio kairi Mumiru ongeera akauga, irigu riti mwigiki ritibujaga. Ii ima, irigu ritina kwigika, kaingi utethira rigwite. Kwou kinya ugwe ukaciikira inya ati kinya ngugi iria ukurita ukoona ati utina aria ucoka bakwa inya kana utina bakwigikania nabo, umenye ugaciigika wengwa, niuntu Murungu aterekaga mantu jathuka kiri baria bagwitikia ati mantu jakagira. Indi ukethirwa wi muthao, ati umenye jatiagira. Kwikio igirwe Mumiru akiuga, kajau ka ntigwa kaicunaga mugongo kongwa. Nona ng'ombe kana tene nikaraga igicuna na ikathambania nambi nambi, na inya nona kajau ikacuna kwa ng'ina, kenda kamenya kuthambua. Nandi ng'ina ikethirwa itio ri, kagaichuna ukongwa, na kinya ugwe ukethirwa utina muntu wa gukwigika ri, ukagita atia? Ugaichuna o wengwa. Namba njuno ya ithano iriuga atiri, ruturo rwa gwitemera ruti nkombo. Ii, mbiji nwiji kau nkuigua nya ugicokeria. Na ikongera kairi ikauga, ruuji rwa gwitaira ruti mukunu. Kana kairi no uge, kathanju ka gwichunia gati murimo. Au no kinya ntitabutite utikwigua untu buria wairetera wigwe, mono mono bubui. Utiuga ing'ani ondetera, kana nuu wandetera, ari, nontu nogwe wairetera ri, nandi ukameria makai jaku ja ng'ana i, ukiri ki, ukabite uthaka. Nontu jau jonthe nogwe wairetera. Ugeeta ugataa ruuji rukethirwa na mukunu ri, ukauga nuu ugutairire ru, togwe utaa, igwe utinywe. Ii. Weta kithanju waichunia ri? Nandi Kimiru kiugaa, kana weta wagita mantu jaku, mantu weta wairetera kana wairetera wi mugongo. Mantu jakara kugaruka ri, kokara kuuga e mukai nandi ri, nueja bubu ari. Nogwe wairetera, na rwa gwitemera ruti nkombo. Icio njuno cietu ithano cia narua, na ngucokeria nkatho na njira ya mwanya niuntu bwa kugwatanira nani mutambone juju jwa Somba, kenda tumba gukuria Kimiru gietu, na Kimiru gietu kiumba gukinyira antu babaingi. Ngakuromba ushare, iria betaga na kimonimoni gushare, kana ikunenkaniria. Kajuga gaka gitunea, ikunenkaniria. Kimiru kigikura, igwe kunenkaniria ka video gaka kiri bangi na bangi na bangi, na kuinya kantundo kau karia ukaiti ka gusubscribe, na video iji ukamilike, kethira ikiri YouTube uri ukamienda. Kwenda? Ii, buma. Nontu itukwenda kajuga gaka gatunea. Na kairi baugaga gataru ga ntura ikai igakwera, kana igakunga. Ntirikana kau bwi ngeta mburia akuru. Indi itutuneie kajuga getu ga Kimiru, tukinenkanagiria. Ibwega na ukare thayu, twimenyerete, na itukurie mugongo jwetu ja Miru. Ibwega.